Sabi guys, Patkai Mountain ase de etu. Sabi, iman bhal na. Patkai Mountain ase de. Etu actually etu la mountain pra block kuri kena ase. Etu la piche te ase Patkai la mountain tu na. Thik etu la piche te ase. Hoile yate pra tu na dikhe to Patkai tu. Tate uthi se koile tu dikhibo. Sabi. Sabi guys, moi khan Kisam town la rasta toh ena cutting kuri ase de. Yate pra, etu Kisam town toh ifale ase. Hoile bi yate pra through etu moi khan Pokpur village tak jabo le ase. Sabi, etu ase Pokpur village la rasta toh. Dadi thaka de na. Etu Pokpur village la rasta ase. Aro tai khan contract la camp tu thik yate banai kena ase. Moi khan pra koi etu Thethe Kinget jaka la nam tu na. Aji tu na Baba jungle jai ase de. Sabi. Guys na, etu junction ase de. Thik sabi. Yate pra Kisam pra yate pra ahi de. Kisam pra ena ahi kena etu pongchibo junction tu. To left hand dhori se koile tu Pokpur jabo. Etu la rasta na. Aro yate pra jai se koile tu Longchongor jabo. Etu thik junction ase de. Ena ase. Bishi bhal jaka ase de. Sabi. Iman location bhal. Kisam tu etu ase. Side side te dikhi ase Kisam tu na. Town ase de etu, Kisam town. Sabi. Etu town ase de. Hoile one person bi na dikhe yate pra tu na. Etu ase. Yate pra ahibo, ena kuri kena etu junction pabo. Kunba tu rasta tu kuntu Pokpur jai, kuntu Longchongor jai, ena puzzle khai na. To etu ase. Thik etu junction ase. Yate pongcha piche te moi bhal se dikhai dibo de. Sai lobi. Etu pongcha piche te yate pra jai se koile tu thu bi ase de moi khan la rasta tu, bosti la rasta tu. To yate pra jai se koile tu Pokpur jabo. Pokpur etu bi town ase de. Village bi ase, town bi ase. To yate pra jai se koile tu left dhori se koile Pokpur jabo. Aro yate pra jai se koile tu Longchongor jabo. Aro Longchongor jai se koile tu Pongro town bi yate pra jai. Etu na rasta tu kunba notun manu tu najane. Etu pra sai lobi na. Etu ase de. Etu Notun khan tu puzzle na khabi de aha time de. Sabi guys, Patkai Mountain ase de etu. Sabi, iman bhal na. Patkai Mountain ase de. Etu actually etu la mountain pra block kuri kena ase. Etu la piche te ase Patkai la mountain tu na. Thik etu la piche te ase. Hoile yate pra tu na dikhe to Patkai tu. Tate uthi se koile tu dikhibo. Sabi. Chamnyungan khan pra Khloi King kua tu etu ase de. Khloi King na. Sai sabi. Moi khan la jaka tu na bishi scenery bhal ase de. Etu la road tu Pokpur la road ase. Yate pra ena jai etu na. Etu Pokpur la road ase. Ajikali cutting kuri ase, complete hwa nai. Complete hoise koile tu bishi bhal hobo de. Moi khan la bosti, Suna la bosti ja la rasta ase etu. Mining road na. Moi dikhai dibo, kali bosong mining khan bi na kina kina ase. Subscribe kuri kena rakhibi de, moi mining jaka bi dikhai dibo.